Halo guys. Dari Ambon langsung beta pigi di sini le, Legoland. Ini gara-gara Dilan, guys. Dari Ambon, beta transfer di Singapura dan langsung ke Malaysia. Legoland Malaysia Resort. Ini, guys, ini yang ana laki-laki ada mo manangis tagal akang barang Lego ni. Beta ambil akang pung ini. Legoland Malaysia Resort. Bagaimana dia pung dalam, guys? Katong cek dolo data security dan data entry. Selamat datang, guys. Kali ini beta akan mo kasi lia dolo pemandangan di salah satu kota di Johor Bahru di Malaysia, guys. Video ini beta rekam di taong kamare, taong 2023. Johor Bahru, juga dikenal sebagai JB atau Johor Bahru, terletak di ujung selatan Semenanjung Malaya, di sebelah selatan Selat Johor dengan negara tetangga, yaitu Singapura, pusat keuangan, perdagangan, dan komersial yang penting di situ, guys. Kota ini juga merupakan kota terbesar kedua di Malaysia, guys. Masuk dalam peringkat kualitas hidup terbaik di kota-kota global tahun 2018. Johor Bahru menduduki peringkat ketiga kota terbaik untuk ditinggali di Asia Tenggara, setelah Singapura dan Kuala Lumpur. Itu, guys. Iklim di sini, iklim di Johor Bahru itu relatif rata-rata lah. Kadang panas, kadang hujan. Suhu rata-rata sekitar di sini 31 derajat Celcius. Suhu yang rendah itu sekitar, ya, 22 derajat Celcius. Kelembapan, ya, dia lebih tinggi sadiki di sini to, guys. Akang sadiki, ya, bagus cuaca di sini, cerah-cerah saja, guys. Ini ya beta pake jam tangan ukur-ukur suhu, jadi beta langsung su bisa tau akang pung suhu dan derajat Celcius samua di sini, guys. Nah, ini beta ambil video ini di siang hari, guys. Karna beta pung penginapan itu ada di sabla jembatan sana tu. Sabla jembatan sana tu ada beta pung tampa tinggal, ada hotel di situ. Hotel ka penginapan, beta su lupa. Jembatan ini, pagi-pagi beta deng maitua jalan, beta lia akang pung view gaga. Mari katong cek akang pung view, lalu katong biking video dolo par katong pung lagu-lagu Ambon. Nah, oke, guys, beta su sampe di akang pung ujung jembatan sini, guys. Ujung jembatan ini beta lia pemandangan siang hari memang gaga. Beta ada ambel sampel-sampel video sa supaya pasang di katong pung lagu-lagu to, guys, to, par video-video lirik sa di siang hari. Sabla sana tu beta ada ambel. Cuma malam hari ini kalu beta lia ada akang pung lampu-lampu, pasti keren ini, dong kas manyala itu yang di bintang sana. Nanti tamang-tamang dong bisa cek beta pung video paling terakhir-terakhir skali, ada beta biking lagu Ambon, lalu beta biking lirik di situ. Tamang-tamang dong bisa cek e. Tapi jang lupa nonton sampe abis, karna ini berat, ini berat. Pigi dari jauh-jauh dari Ambon sampe di sini. Nah, ini beta memang cuma foto sa, beta seng beta pung video di sini, karna beta sandiri yang video akang, seng bisa ambel. Beta pung video beta kas tunju foto, guys. Ini akang beta badiri di sini dan beta foto, beta pung maitua foto beta di sini. Ini Johor Bahru, guys e. Begitu e, guys e. Contoh ini dia pung apa e, macam gapura ka apa begitu. Nah, oke, guys, ini beta su malam, su malam beta bale-bale lai ulang di tampa ini, guys, jembatan di Johor Bahru ini, karna dia pung lampu-lampu di malam hari itu akang keren to, guys, to. Katong ambil video-video sadiki, putar-putar gaya dulu, kipas rambu, bale-bale blakang, joget-joget sadiki. Jalan-jalan sadiki supaya katong ada pung materi-materi video yang bisa katong ganti-ganti untuk pembuatan video, guys, di YouTube ka, di lagu-lagu ka. Nah, sampe sini dolo, beta suru dia bajalang lai di jembatan-jembatan ini pung trali-trali besi ini, tapi abis itu beta ambil sorot ka sana karna ada gedung-gedung tinggi yang memang gaga-gaga par jadi akang pung pemandangan tu, guys. Itu tadi siang tu akang pung itu tu lampu kuning tu deng akang pung bintang biru itu, guys. Ini di Johor Bahru, guys. JB, JB, skibidi. Bagitu e, guys e. Nanti sampe di blakang ada beta biking video lirik untuk lagu-lagu Ambon, guys. Dia pung malam sini memang paling sunyi, tapi harus waspada lah, katong seng tau dia punya tingkat keamanan di kota ini bagimana. Tapi semoga kota ini bisa aman untuk para turis, kayak katong ini dari jauh-jauh nih, guys, dari Ambon, guys, sampe di sini. Katong transit di Singapura dulu, baru katong ka Malaysia. Nanti baru katong bale lai ka Singapura untuk bale ka Ambon ulang. Sudah bagitu e, guys, kasi tinggal maitua dia putar-putar dia pung rambu-rambu style dulu ini, guys. Coba. Su sampe kapan se biking beta saki macam bagini? Mo sampe kapan se simpang di hadar beta? Beta su lia samua deng mata kapala. Sio kalo se jalang deng dia, jang datang par tipu beta. Seng sampe kapan se biking beta saki macam bagini? Mo sampe kapan se simpang di hadar beta? Su sampe kapan se biking beta saki macam bagini? Mo sampe kapan se simpang di hadar beta? Beta su lia samua deng mata kapala. Sio kalo se